Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei layơ buăl adrin hiơ̆k pơngơ̆t pơm dôm tơdrong hơdrô̆, na tuch luch mơn 'bôh kơdih akâu gleh lap, pă kĕ păng pă băt wă thoi yơ? Buăl băt kơ kơdih kăl kơ wă đei tơgŭm, mă lei jơhngơ̆m pơang găn lê̆ buăl pơih nơ̆r pơma. Lăm tơdrong arih hrĕnh tĕnh 'nâu, mă jrŭ lăm jơhngơ̆m, bu bu lăm lu bơ̆n kư̆m băt kơ kơdih akâu dang yơ noh đĕch, ưh kơ gơh pơm tôm tơdrong, păng hloh kơ đĭ đăng tơdrong kiơ nai, noh jơ̆ lu bơ̆n kăl kơ đei 'Bok dŏng pơklaih. Năr 'nâu, năr mă 21 khei 8, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Tori Troncone, kơ̆l 'bai: Buăl hăm kăl wă kơ 'Bok dŏng pơklaih ưh? Minh năr noh, inh tơplih kơdih 'long chŭt kơ mil gre. Blŭng a, inh pơm tơdrong 'nâu. Plôh lê̆ tơmam so 'bônh đĕch, mă lei tah tơmam plơ̆ng noh jơ̆ phara kơ plôh. Kơplah noh, rông 'bôt nhôn lăng 'bôh inh oei ngôi kơpal gre, tah 'long chŭt kơ mil gre trŏ kơ chom sư tơnat tơpă. Mŏ hăm kăl kơ inh tơgŭm ưh? 'Nhŏng noh jet. Trŏ bơih nơ̆r tơl inh khan kăl kơ tơgŭm, mă lei kiơ̆ kơ ngăl đei đơ̆ng lăm jơhngơ̆m, inh tơl: Huay ôh, inh gơh pơm mơ̆n, bơnê kơ 'nhŏng hơ. Tơpă đơ̆ng lăm jơhngơ̆m, inh băt kơ inh kăl kơ đei bơngai tơgŭm. Mă lei, jơhngơ̆m pơrŏ pơm kơ inh tam mă drơ̆ng iŏk inh ưh kơ gơh kơ pơm. Lăm trong yak năm hăm đon lui inh, inh kư̆m đei mơlâu păng ataih đơ̆ng 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu thoi noh mơ̆n. Inh lui gơnang kơ Sư, mă ưh kơ hlôh thoi yơ, mă ưh kơ drơ̆ng iŏk inh kăl kơ Kră Yang tơpă. Inh băt rơđah nơ̆r Kră Yang lăm Rôm chăl 3 trong 23 chih thoi âu: Đĭ đăng kon bơngai weh ataih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei kiơ̆ tơdrong yoch ngăl, na tơplih kơ krao apinh Kră Yang, apinh Sư dŏng pơklaih đơ̆ng tơdrong yoch, inh tă kơ chơchă tơdrong arih kiơ̆ kơ jơhngơ̆m kơdih. Pă minh 'măng dơ̆ng, jơhngơ̆m pơrŏ păng pơang pơm kơ inh 'maih wă kơ kơdih inh ngăl noh. Inh gơh hiơ̆k kơdih, đei tơdrong tơpăt hăm jơhngơ̆m adrin kơdih. Kơplah inh oei hiơ̆k pơngơ̆t kơ 'long chŭt kơ mil gre, na 'mi hloi, 'long chŭt kơ mil gre tơsơ̆r, inh ưh kơ pơ'lơ̆ng na pơm kơ 'long chŭt kơ mil huŏng păng hiơ̆t hơnglâu yŏng ti inh. Trŏ kơ inh huay kơ đei rơka noh ră, tơdah inh drơ̆ng iŏk đei jơhngơ̆m tơgŭm đơ̆ng bơngai rong bôt noh hei. Kơ̆l arăng găn lê̆ inh sơng iŏk tơdrong ăn đĕch rơkah rơkai mă Yang Yêsu Krist ăn, păng đơ̆ng tơdrong noh gô đei tơdrong truh kơ inh. Đơ̆ng rŏng kơ đunh sơnăm gleh lap, tuch luch inh kư̆m đei mơn 'bôh, mă adrin truh tơ dang yơ, inh ưh kơ gơh dŏng pơklaih kơdih inh đơ̆ng tơdrong yoch. Inh kăl kơ đei tơgŭm, inh kăl kơ 'Bok dŏng pơklaih. Nơ̆r Kră Yang đei chih thoi âu: Mă lei 'Bok Kei-Dei oei 'mêm kơ kon bơngai, jô̆ kon bơngai jing 'lơ̆ng hăm Sư. Sư mơnat ăn đĕch, yua kơ Sư mơnat, na Sư ăn Yêsu Krist huai iŏk bơ̆n. 'Bok Kei-Dei, Sư sek tơlang kiơ̆ tơdrong tơpăt ngăl, na lu bơngai yoch, Sư wă phak tơpă. Mă lei, Sư oei 'mêm kơ kon bơngai, na ăn Kon pôm Sư Yêsu lôch tang kon bơngai tơ 'long pơglang. Wă huay iŏk lu bơngai yoch, wă kơ lu bơngai yoch noh lui kơ Kon Sư, gơnang kơ Kon Sư, na 'Bok Kei-Dei jô̆ lu sư jing bơngai 'lơ̆ng rơgoh, Sư huay pă jô̆ yo bơih. Kơplah Yêsu tam mă lôch tang sơ̆, đei mơ̆n lu bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, gơnang kơ 'Bok Kei-Dei, mă lei Sư huay kơ jô̆ yo ôh dôm tơdrong yoch lu sư. Yua kơ Sư wă ăn Yêsu lôch tang lu sư ning mônh. Tơdrong Sư ăn Kon Sư Yêsu lôch tang kon bơngai noh, Sư wă kơ kon bơngai băt kơ Sư sek tơlang kon bơngai tơpăt. Rôm chăl 3 trong 24 truh 26. Ưh kơ gô truh tơ pơyan phĕt, kăl ayơ noh, kăl kơ đơ̆ng nơ̆r 'nâu, kư̆m jơ̆ jơ̆ inh 'blŏk, inh jơ̆ bơngai yoch, kăl kơ 'Bok dŏng pơklaih. Hơpơi kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n đei râu tơiung păng đei tơ'blŏk rim năr, athei tơbral, athei pơyom, athei tơpă tơpăt lu bơ̆n arih ưh kơ đei 'lơ̆ng tôm tơdrong, dah ưh kơ đei dŏng pơklaih đơ̆ng 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu Krist. Bơnê kơ Kră Yang lơ tơpă yua kơ inh đei Tơ'ngla dŏng pơklaih, jơ̆ Tơ'ngla pŭ iŏk tơdrong phak mă trŏ kơ inh pŭ ră, păng pŭ iŏk hre đom mă inh pă kĕ wă 'mong ăn. 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu đei pơm tơdrong mă inh ưh kơ gơh pơm kơdih. Hơpơi kơ năr 'nâu jơ̆ blŭng a wă kơ lu bơ̆n pơtơm arih hăm jơhngơ̆m băt kơ bơnê, păng chu iŏk đon ala, yua kơ tôm tơdrong mă Kră Yang đei pơm ăn kơ lu bơ̆n. Ơ Kră Yang, inh đơ̆ng lăm sơlŭng jrŭ anih măng mu ôr krao anăn Ih, Ih kơtơ̆ng bơih nơ̆r inh, 'nĕ kơ chĭt đon Ih kơ nơ̆r inh krao apinh Ih. Năr inh krao Ih, Ih năm jê̆ inh bơih, đei khan bơih kơ inh, 'nĕ kơ hli kơ kiơ. Ơ Kră Yang, Ih tơgŭm bơih inh, Ih dŏng pơklaih bơih tơdrong arih inh. Nhơ̆m hmoi chăl 3 trong 55 truh 58. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon. Kră Yang ơi, kon bơnê kơ Ih yua kơ Ih ling lang hlôh kơ jơhngơ̆m rơdu tơrăn kon, mă kơplah kon adrin ôn kơ tơdrong noh. Kon bơnê kơ Ih yua kơ Ih chơ̆n jơhngơ̆m chang gô kon, mă khan lơ wơ̆t kon hơngah kơ tơdrong tơgŭm đơ̆ng Ih. Năr 'nâu, kon apinh tŭk lê̆ dôm kơ jơhngơ̆m pơang, wă kơ drơ̆ng iŏk kon kăl kơ Ih. Kon kăl kơ tơdrong 'mêm mơnat huay kơ jô̆ yo, păng tơdrong 'mêm mơnat ưh kơ kăl kơ kon pơm ăn kơ Ih, mă Ih đei 'măn ăn kơ kon bơih. Apinh Ih 'bơ̆ hơmet, wă kơ jơhngơ̆m kon jing rơmuăn, băt kơ tơbral păng chu yom, wă kơ kon băt kơ bơnê kơ tơmam dŏng pơklaih ăn đĕch đơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, brei mơsơ̆ 'nâu buăl hăm oei adrin tơblah hơdrô̆ ưh? Rŏ lăng năr 'nâu bơih buăl athei dơ̆ng 'mơ̆i, 'bôh kơdih akâu păng apinh Kră Yang: Kon ưh kơ gơh dŏng kơdih, kon kăl kơ đei Ih tơpă. Hơpơi kơ lu bơ̆n yak năm rim năr hăm jơhngơ̆m pơyom, iŏk đon ala păng băt kơ bơnê kơ Tơ'ngla lôch yua kơ wă dŏng pơklaih lu bơ̆n. Kră Yang oei chang gô, oei chro tơpang ti sơng iŏk lu bơ̆n. Buăl tam hơmet jơhngơ̆m sơng iŏk tơdrong dŏng pơklaih noh ưh? Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.